Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Дагестан Республикин Каспийск балһснд давсн 23-гч тохма хөөдин болн ямадын һәәхүлд региона делегац орлцсна тускар таңһчин Толһач иигҗ келв. Эн җил мана регионас 10 тохма хөөд өскдг эдл-ахус орлцв. Селәнә эдл-ахун мана таңһчин һол отрасль болсн деерән булң болҗ, мана җирһлин бәәдл тогтана. Эн авъясиг бидн үйәс үйд күргнәвидн. Җил болһн авъяст хүврсн һәәхүлд ик үзмҗтәһәр орлцдг мана хөөчнрәр бахмҗ кенәв. Эн җил эдн Хар һазра, советск торһн носта, грозненск тохма, Сарпан торһн носта хөөд, хальмг тохма тарһн сүүлтә болн доодл тохма хөөд үзүлцхәв. Дәкәд болхла ямад үзүлх гиҗ бас зуралгдҗана. Агропромышленн комплекс орн-нутгин экономикин сән кевәр делгрҗәх әңгнь болҗана. Бидн цуг эв-арһ олзлҗ, мана предприятьмудт дөң күргҗәнәвидн. Мана эдл-уш Әрәсәд болн һазадын орн-нутгт хулдгдна. Иим һәәхүлмүд эдл-ушла олниг таньлдулх арһ өгнә. Давсн җил тохма мал өскдг эдл-ахусин һәәхүлд Хальмг Таңһч сән үзмҗтә һарсмн. Эн саамд энүнәс сән үзмҗ болх гисн санаһан Хасиков медүлв. Лаганя нег герин эрс деер хальмгин зөрмг үрнә, Әрәсән Герой Мингиян Лиджиевин санлд нерәдгдсн мурал үзҗ болхмн. Геройин өөр юнармеец Рената Очирова. Күүкн Лаганя зөрмг салдсин баатр йовдлын тускар сәәнәр меднә. Тиигәд энүг шүүҗ авснд йир байрлна. Шунмһаһар цуг Әрәсән үүдәлтин марһаст болн олимпиадт орлцҗ, Рената журналистикар соньмсч, школын газетин корреспондент болн «Дальган» улсин бииһин ансамблин орлцач болҗана. Эврә тохман тевчдг, меддг олн әмтиг, эврә һазрин улсин, өвкнрин, эцкнрин баатрлг йовдлын тускар меддг улсиг диилҗ болшго. Мингиян Лиджиевин тускар болн цуг мана меҗә харсч йовх көвүдин тускар бидн медх дааврта улс болҗанавидн. Бидн мана таңһчин үрн болһна тускар медҗ, эднә туск санл мөңкинд хадһлхин төлә цуг кергтә тоотыг күцәхвидн гисн тоолврарн таңһчин Толһач хувалцв. Алдр Диилврин 78 җилин байрин йовудт правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран Тимофей Яковлевич Кутыгиниг, Әәдрхн — Кизляр төмр хаалһин тосхлтын орлцачнр Матрена Манджиевна Бадмаеваг, Саранг Шараевна Мукаеваг йөрәв. Премьер-министр ветеранмудт ханлт өргҗ, Сталинградын бәрлдәнә 80 җил тодлврин темдгүд бәрүлҗ өгв. Бидн иим алдр йовдл күцәсн улст ик ханлт өргҗәнәвидн. Энүг ямаран чигн сәәхн үгәр медүлҗ болшго. Әрүн седкләсн тевчҗ, таднд кергтә дөң күргх санатавидн гиҗ Босхомджиева темдглв. Әәдрхн — Кизляр төмр хаалһ Сталинградын бәрлдәнд, эн туст цуг дәәнд ик чинртә болсмн. 356 дууна төмр хаалһиг эклцәс авн 10 сарин эргцд тосхсмн. 20 миңһн мана һазрин улс эн стратегическ объектин тосхлтд ик тәвцән орулсмн. Матрена Манджиевна болн Саранг Шараевна 1941-гч җилин хулһн сарла Әәдрхн — Кизляр төмр хаалһин тосхлтд эклҗ орлцҗ, 1943-гч җилин һаха сар күртл көдлсмн. Көдлмшин хөөн Улан цергин салдсмудт дулан хувц уйҗ, сар болһнд нег өдрә җалван илгәҗ йовсмн. Матрена Манджиеван болн Саранг Шараеван күч-көлснә йовдл олн зүсн ачлврмудар темдглгдсмн. Тер дунд Алдр Төрскән харсгч дәәнд көдлсн темдгәр, «Әәдрхн — Кизляр төмр хаалһин тосхач» медальмудар. Тимофей Яковлевич Кутыгин болхла Алдр Төрскән харсгч дәәнә Сталинградын болн Курск хойр ик гисн бәрлдәнә орлцач болҗана. Иҗл һолас авн Балтийск теңгс күрч, Смоленск область, Беларусь, Латвийск, Литовск, Украинск АССР сулдхсмн. Тимофей Яковлевич Улан Одн, Отечественн дәәнә негдгч, хойрдгч девсңгүдин медальмудар, «За отвагу», «За победу над Германией в Великой Отечественной войне», «За укрепление боевого содружества» гисн медальмудар ачлгдсмн. Дууһан цааранднь өгч болҗана. 2023-гч җилин хөн сарин 31 күртл федеральн онлайн-платформд цуг Әрәсән олна һазр ясрулхд онлайн кевәр дууһан өгч болҗана. Эн җил Хальмгт онлайн дууһан өглһн 12 муниципалитетар: Элст, Лагань, Городовиковск балһсдар, Цаһан Амн, Троицкое, Ульяновское, Соленое, Яшалта, Ик Буурл, Ик Царң, Комсомольский, Артезиан селәдәр давхмн. Эн балһсдын болн селәдин әмтн дизайн-төсвст дууһан өгч чадҗана. Федеральн 2024-гч җил балһснд сән таал тогталһна төсвәр сән таал кегдхмн. Балһснд сән таал тогталһна төсвин волонтермуд дууһан өглһнд нөкд болна. Баһчудыг фирмин хувцар, һартан бәрҗәх электронн гаджетар медҗ болна. Энүгәр эврә тойган келҗ, күн болһн ирх җил ясгдх объектд дууһан өгч чадҗана. Дууһан 1 минутын йовудт өгч болҗана. Энүнд 14 наснас авн ах улс орлцҗ чадҗана. Өдгә цагт мана таңһчд 18 һар улс дууһан өгв. «Единая Россия» партин олниг дөңндг штабин конференц-залд финансин медрлин лекц давв. Орс келн улсин гимназин сурһульчнрт мөңгән яһҗ чик кевәр олзлх, энүг яһҗ олх болн хулд кехләрн юнд оньг тусхах тускар келгдҗ өггдв. Хөн сарин 16-ла Хальмгин Герой Аркадий Манджиев сәәһән хәәһәд җил болв. «Ойрат-Аренад» көгҗмчин санлд нерәдгдсн концерт давв. Эн асхн тәәз деер Аркадий Наминовичла бат нәәҗнр болҗ йовсн артистнр болн көгҗмчнр һарв. Ирсн улс таасгддг таньл үүдәврмүд, Аркадий Манджиевин хамдан көдлҗ йовсн улс болн нәәҗнр дуулсиг соңсв. Мана келн улсин искусствин делгрлтд көгҗмч ик тәвцән орулсмн. Хальмг шүлгчнрин шүлгүдәр кесг дуд бичсмн. Дәкәд болхла Манджиев олн композиц хореографьд, мюзиклд болн наадт бичсмн. Көгҗмчин үүдәврмүд оньдин мана келн улсин санлд үлдхмн. 25 җил хооран гертәсн һарад элгн-садтаһан зәңг уга бәәсн Таджикистана бәәрн күн Троицкое дом-интернатд олҗ авгдв. Яһҗ хәәвр давулгдсн болн өрк-бүлән олҗ авсна тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Таджикистана Худжанд бичкн балһснас 1998-гч җил Джума Дадабаев көдлмш хәәһәд һарсмн. Тер цагас авн эн күүнә тускар өрк-бүл зәңг уга бәәсмн. Элгн-саднь кесг һазрур олн эрлһс бичсн болв чигн, хәәвр зәңг авч ирсн уга. Эн җил зуг Джума Дадабаев Целинн района Троицкое селәнә көгшдүдин герт олгдв. Джума эврә тууҗан келсн хөөн интернат герин көдләчнр чидлән әрвллго элгн-саднь экләд хәәв. Учрежденя директор Артур Натыров миграционн церглтүр эрлһ орулв, зуг зәңг авсн уга. Нег дәкҗ Хальмгур Таджикистанас ирсн оютнла таньлдсн хөөн хәәвр өмәрән йовв. Өрәл час давсн хөөн оютн Худжандын социальн сетьд зәңг барлв. Джумад элгн-саднь җиңнүлв. Арһ олҗ, ахнь Джабор Авдуманонов болн экчнь Шарифа Дадабаева Әрәсәһүр ирв. Эднлә харһсн хөөн хәәвр яһад сән хәрү эс өгснь медгдв. Джума эврә нер-усан невчк хаҗһр келсн бәәҗ. Экшг әәг хаҗһр заасн йовдл хәәврин көдлмшт харш болв. Ахлаһан болн экчләһән харһсн хөөн эдн тер кемдән төрскн һазрур Москваһас шуд нисҗ һарч һазртан күрцхәв. Эн өдр күртл Джуман өрк-бүл интернатын көдләчнрлә хәрлцә бәрҗәнә. Троицкин көгшдүдин гер-интернатд туссн йир икәр ханна. Энд Джумаг элгн-садн әдл хәләсн бәәҗ. Иим кевәр 25 җилмүдин эргцд давсн Джуман зуульчллһн төгсв. Чимдән Наталья, Конна Алтана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Физическ сойлын болн спортын министр Константин Батыров көдлмшин халхар Ик Буурла болн Целинн районар одв. Ик Буурл болн Троицк селәдәр оборудовань бичкн спортын талвңд углгдсн көдлмшиг үнлв. ГТО-н талвңгуд зуралснас цаг урд кегдв. Олн янзта спортын талвңгуд эн цага уульнцин тренажермудар теткгдв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.